Башлайбызмы? Ха, джамагъат. Энди громкоговоритель джокъду да, мен къычырыб айтырыкъма, аман демегиз. Аман айтылмай. Бисмилляхир-рахманир-рахим. Келинчикге алгъыш этейик. Да ма бу аякъны башы кёкге ачыкъ болгъан кибик, ма бу эки джууукъну кёлю, джюреги бир-бирине ачыкъ болсун. Амин, Аллах. Амин. Тейри онгарсын, Тейри джалбарсын. Аллаху Таала быланы онг айландырсын, онг джюрюсюн. Амин. Игиликлерин бери этсин, аманлыкъладан кери этсин. Амин. Быланы сюймеген да Къалежни мийик къаясындан чёмелиб бериб кетсин. Аллах, адамла керек тюлле. Амин, Аллах. Амин, Аллах. Бек битсинле сабанла, ашамасынла аманла, джашамасынла къабанла. Сабанларыбызны башына къарыш джетмесин, тюбюн джырыб джылан ётмесин, бу эки сабийге къаргъыш джетмесин, алгъыш юслеринден кетмесин, аман киши айтханча Аллах этмесин. Амин. Келген келинчик ышара келсин, кюле келсин, этер ишин биле келсин, къайын юйюн сюе келсин. Амин, Аллах. Но аман айтды деме, буруннгула айтханын айтама. Бутун буруб олтурсун, бутлай урчукъ толтурсун. Амин. Къайынларына аман болса уа, бурула-джылай олтурсун. Амин. Андан сора биз мунга алгъыш тилейик. Аллах разы болсун. Аллаху Таала ма бу эки сабийге къойну джюнлюсюн берсин, ийнекни сютлюсюн берсин, атны чабханын берсин, ёгюзню тартханын берсин, итни да къабханын берсин. Андан сора айтырыгъыбыз: быланы сюймегенни ийнеги тюклю болсун, сабийи битли болсун. Амин, Аллах. Арбазы дауур болсун, юйдегиси гяуур болсун. Амин, Аллах. Андан сора айтырыгъыбыз: ийнелерин къабыргъагъа тюйресинле, джыл кюнюне тюй бюртюкча юйресинле. Амин, Аллах. Андан сора айтырыгъыбыз алайды. Осман Касаев да. Ма бу... Андан сора айтырыгъыбыз да олду: келген келинни джиби кибик, кесилген малланы тюгю кибик, кёкден джаугъан джауун кибик, джерден чыкъгъан кирдик кибик, ма бу эки сабийге Аллаху Таала аллай бир рысхы берсин. Амин, Аллах. Я Аллах, Аллах, 99 атынг бла тилейбиз, бергенде да ёлчелемей берсин. Амин, Аллах. Андан сора келген келинчикни къолу джигер болсун, аузу хомух болсун. Анга бир шей. Ма бу алгъыш аякъды, боза аякъды, къуругъан чёбню башыды, ашхыланы ашыды, ач къарынны токъ этген, аманлыкъны джокъ этгенди. Бу бозады, бозады, ашхы уланла муну ичерге базады, дейди. Амин, Аллах. Вот, андан сора айтырыгъыбыз: келген келинчик, бир къолу бир къолундан узун болсун, бир бети бир бетинден къызыл болсун. Узунду. Тогъуз джашы бла бир джангыз къызы болсун. Огъай, тогъузу бла бир джаш. Огъай. Огъай, мен аны сюеме. Ой. Вот. Андан сора алагъа къууаныб, аланы тоюн этгенлерине халкъ алгъыш айтдырыб... Аллах разы болсун. Насыблары узун болсун. Сиз айтыгъыз, манга берсин. Вот. Андан сора, келинчик, къулагъынга, бурнунга тийиб къой. Къайын атанга иги бол. Къайын ананга уа бишир, кюйдюр, джашарыкъ адамынга кесинги сюйдюр. Андан сора къартлагъа бачхыч бол, джашлагъа ачхыч бол. Хар айтхан сёзюнг акъыл болсун, ёкюл болсун. Ётген кюнде къайынларынга кёкюрегинг кёпюр болсун. Амин, Аллах. Энди эсенлик, саулукъ, байлыкъ, Аллах бермесин джарлылыкъ. Так, къайда была, немеди, Оджай хаджи айтханды, кёб болайыкъ, къарачайлыла, деген. Амин, Аллах. Кёбню насыбы да кёбдю, деген. Да къалай кёб боллукъбуз дегенлеринде айтханды: джанлы къагъанакъ алмасын, къозламагъан тиши къалмасын. Ол заманда кёб боллукъбуз, деген. Амин дегиз, джамагъат. Амин дегенле бары тилеклерин табсынла. Амин демеген да тилин къабсын, Аллахумма. Хайда, бери кел, улан сабийледен бирге. Тохта, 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 тохта. Къызгъа бер биринчи. Мен къызым. Джаш, джаш. Къой, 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 къой. Джаш, джаш. Хайда. Къызгъа бир бер, Аллах ючюн. Ма мен эм тешик, эм тешик, ма эм тешик. Хайда. Ха, джаш, бери келди, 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 келди. Эм да келигиз, джашла. Ха. Давай, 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 давай. Къулакъларынг къымылдагъынчы ич.